Саранскын муніс «Степан Эрьзя. Долгий путь домой» фильмлӧн презентация. Мордовияын чужлӧм мир пасьтала тӧдса скульптор Степан Эрьзя йылысь тайӧ дзик на медводдза кино. Кыдзи муніс уджыс, кодъяс ворсісны фильмын, да нӧшта кутшӧм уджъяс вӧчисны да вӧчасны на Мордовияын, та йылысь видзӧдӧй водзӧ мунысь сюжетысь. Документальнӧй да ворсан картина «Степан Эрьзя. Долгий путь домой» висьталӧ нималана скульпторлӧн олӧм да удж йылысь. Сылӧн енбиалун тӧдса став мир пасьтала. Медводз кино снимайтысьяс тӧдмӧдӧны воӧмаясӧс Мордовияса йӧзкӧд, кодъяс ворсісны фильмын. Искусство да культура нималана туялысьяс кино чӧж висьталӧны енбиа скульпторлӧн олӧм да удж йылысь. Степан Эрьзяӧс ворсіс Мордовияса вужвойтыр театрысь актёр Павел Михайлов. Эпизодъясын снимайтчисны Тавла сиктысь пуысь вӧчасьысь Пётр Рябов, Яушев нима шылада театрӧн веськӧдлысь Владимир Шарапов. Таысь кындзи уджалісны и Саранскса школаясын велӧдчысьяс. Уджыс муніс Подлесная Тавлаын, Темниковскӧй заповедникын, Старӧй Теризморгаын и дерт жӧ нималана скульпторлӧн чужанінас, Ардатовскӧй районса Баево сиктын. Началась история с того, что мой... Ставыс заводитчис сысянь, мый менам ёрт да уджъёрт Станислав Дужников висьталіс, кутшӧм лӧсьыд сылӧн чужанінас Мордовияын. И республикаӧн веськӧдлысь вӧзйис снимайтны Мордовияын кино. И збыль тайӧ ставсӧ ми мӧвпыштім ӧти лунӧн. Станислав меным уна висьтавліс Степан Эрьзя йылысь. Шуис, мый колӧ быть ветлыны музейӧ, ставсӧ ас синмӧн аддзывны. И сэки ставыс лоӧ гӧгӧрвоана. Экскурсия бӧрын час мысти нин ми вӧлі дасьӧсь вӧчны фильм. «Степан Эрьзя. Путь домой» фильмын ворсісны и Россияса нималана артистъяс: Елизавета Арзамасова, Даниил Спиваковский. Станислав Дужников ворсіс скульпторлысь батьсӧ. Кино вӧчӧма кыдзи арт-детектив. Аспирантураын велӧдчысь томиник нывлы ёртъясыс козьналӧны виччысьтӧг аддзӧм скульптура. И корсьӧмъясыс вайӧдӧны нылӧс Саранскӧ. И тані сійӧ восьтӧ вунӧдны позьтӧм да сьӧлӧм вӧрзьӧдана Эрьзялысь мир. Таысь кындзи видзӧдысьяс аддзывлісны нӧшта кык фильмлысь неыджыд юкӧнъяс, трейлеръяс. Найӧс тшӧтш снимайтісны Мордовияын: «Спасая маленькие жизни» да «Школа Бабы Яги». Документальнӧй кино «Спасая маленькие жизни» висьталӧ челядь больничаын уджалысь врачьяс йылысь и сиӧма бурдӧдчанінлы 60 во тырӧмлы. А «Школа Бабы Яги» мойд петкӧдласны таво гожӧмнас нин. Сідзжӧ «Аллюр» фильм котырын уджалысьяс кӧсйӧны заводитны уджавны ыджыд фильм вылын «Тайна адмирала Ушакова». Кинофильм висьталас 1812-ӧд вося лоӧмторъяс йылысь. И ӧні нин эм ыджыд кӧсйӧм снимайтны «Школа Бабы Яги» мойдлысь мӧд юкӧн.